Сёз ачарча джараса деп. Мен бусагъатда бара тургъан джерим, Терра Сити деп, алыш-вериш меркезини тёртюнчю этажында бара турама мен. Алыш-вериш меркез деп, торговый центр дейле. Былайда дуния бла бир тюрлю-тюрлю тюкенле, тюрлю-тюрлю фирмала. Ма бири чурукъ, бири кийим, бири, къайдам, кёлек, кёнчек дегенча, сабий оюнчакъ дегенча, дунияда не керекли бар эсе адамлагъа, аны чыгъарып сатадыла. Бу кеси былай бир немечик тюлдю, бир гитче тюкенчик тюлдю, бу уллу меркезди, уллу центрди. Ма былай башындан алайым сизге. Немеди, тёрт къатдады, тёрт этаждады. Ону тюбюнде бу немеди, джер тюбюнде подвал этажды, ол тюбюндеги. Аны бир джанычыгъында ол биринчи этаж. Ма бу джер тюбю, бу биринчи этаж, бу экинчи этаж, бу да ючюнчю этаж. Былай джер тюбю санасанг, тёрт этаж бола. Узунлугъу омару, къайдам, билмейме, 100 метр барды, 200 метр барды, алай узунду. Энди былай бара барайыкъ да, мен да хапар айта барайым. Ма былай немеле барла. Анталия шахарда былай тёрт-беш уллу алыш-вериш меркез барды былайда. Мындан уллу да бар, Марк Анталия деп, мындан уллу. Дагъыда Кепез деп бир джанында. Барындан да уллу, Европада эм уллу бир меркез бар, мен ары баралмагъанма. Сора бир джанында Мигрос деп бар, Марк Анталия, Дипо деп. Айтама да, мен билип, беш болалла. Ма былайгъа келгенлени, алыучуланы кёбюсю тюркдю. Тюрк. Ол немеден, тыш къралладан келелле, орусла келип, болгъанны сатып алып, ачхала джоялла дегенле, ала бары тюрк затлалла. Алыучула тюрклелле, былай 10-дан 9-у тюркдю. 10-дан 1-и тыш къралладан келип сатып этгенле да, алгъан. Бюгюн иш кюндю, иш кюн болса да толуп турады, ма. Бу тёртюнчю этаж да толуп турады. Тюбюнде мындан да кёбюрек барла. Анам адамланы келип тургъанла. Кёре эсегиз, неме да. Аны бла, аны айтханым, джылдан джылгъа былай затлары да багъа болуп, бизге неме кёрюннген, учуз кёрюннгенлери алгъаракъда, бусагъатда багъа болуп. Уй, муну алгъан, неме кёреме дегенча, былай асыры багъа кёреме дегенча, алай болуп турады чот. Хар немеде, хар меркезде эм башында немелери барды. Алай ашагъан, ичген джерлери бар, кафеле. Бу къыйыры ма алайчыгъыды энди. Къыйырына джетдик немени, меркезни. Былайда бир 20 неме болур, 20 кафемиди, 30 кафемиди, тюрлю-тюрлю немеле, ёзел, частный. Хар бирини кесини иеси. Ашарыкълары бирер тюрлю-тюрлю. Быллай немеледе, меркезледе ашарыкъланы багъалары, ичериклени багъалары шахарны башха джерлеринден эсе былай 20, джюзде 20 дегенча, джюзде 30 дегенча бирге учузуракъды. Калитеси да, былай, агъачлысы да аман тюлдю. Сора келип, былайда сатыу да этип, ашагъан, ичген да этип кетерге тап болады. Былай бир бери кирген, бир 3-4 сагъатны айланып, бир джерде ары да кирип, бери кирип, былайда келип, ашап, чай ичип, къайдам. Сабийле, уллула, гитчеле. Тул-тубан адам. Айтама, бюгюн иш кюндю. Баш кюндю, ийик кюн тюлдю. Ама бу немеге чыгъады, бу уже бешинчи этажда. Алайда да, билмейме, мен чыкъмагъанма. Эки-юч неме барды, кинотеатр. Быллай кибикле бизде да этип кюрешелле, ну, быллай уллуланы кёрмейме мен. Ол Москвада затда болур, бизни тёгерекде, Кавказда быллай уллула джокъла.